त वइसने बोले भाई खुसरू। मोर नाम खुसरू नइ हे जी, मोर नाम चुचरू हे। ले भाई, नाम ले भोरहा हो गे, वो का कथे इंग्लिश में, सेरी सेरी। भाई वो त जय जोहार संगवारी हो, मैं आ गे हंव तुम्हर भाई चुचरू कैमरामैन बुलझरिन के डौका के संग। सारा बेटा रे, अगर रोजी रोटी के सवाल नइ रहितिस ना बेटा, त कैमरा तोर मुड़ी म पटक देतेंव गोबर कस। त संगवारी हो, तुमन सोचत होहू टुरा अब्बड़ दिन बाद कइसे वीडियो बनात हे कहिके, त मोर मोबाइल हे ना, ढेला म कुचरा गे रिहिस, गोबर में सना गे रिहिस, तेकर सेती नी बनात रहेंव। अबे चुचरू, सीधा सीधा नी बतास बे, भौजी भगा गे रिहिस कहिके। अबे बबा के नाती, कुछ भी बोलथस बे, लाइव टेलीकास्ट चलत हे, समझ नी आत तोला। अबे अभी त मैं कैमरा ल चालूच नी करे हंव बे। अबे भौजी डौका, का ओकर खड़ा होके मोर आरती उतारत हस बे। चल चालू कर बे। ले रे भाई चुचरू, चालू करत रे। एक, दो, तीन, एक्शन। त संगवारी हो, वीडियो म लास्ट तक बने रहू, हमन चलत हन मछली मारत हे ते डहन। लाइक सब्सक्राइब जरूर करहू। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। अरे तरिया में तो कोई कुकुर नी दिखत रे, भोबला ओ कती कते डहन गे हे ते। का हो गे भाई चुचरू, कोन कुकुर मन ला खोजथस रे? अबे तुही मन ला खोजत रहेंव बे, कती सिरा गे टुरा मन कहिके। अबे त कै ठन पकड़े हस रे चुचरू? काला पकड़बे रे भाई भोबला, इहां तो एको ठन नी चघत रे। कोतरी कोतरी कबे, एक ठन चिंगरी तक नी चघत रे। अबे अगले साल तो मोर बाबू इन बड़े दिन बांबी पकड़े देख बा। अत्तेक लंबा रिहिस हे बांबी ह, सौ का खूंटा कस। अरे दादा रे, वो अत्तेक बड़ रे। अबे ते उही ल कथस रे, मोर बाबा मारे रिहिस जी। अत्तेक बड़ मछली, पूरा गांव भर देखो देखो गे रिहिस। कामे लेगन, कइसे लेगन कहे मोर बाबा हा। अबे त अत्तेक बड़ मछली ल कइसे जोर के लेगिस रे, कामे लेगिस होही? वाह, वो मछली ना चुचरू के बाबा हा गाड़ा बइला म जोर के लेगिस रे। अबे त हमर गाड़ा बइला म लेगिस हे, त हमर तो बाबा त हमला कहीं नइ बताइस रे। भाई चुचरू, तोर बाबा तोला काबर नी बताइस मालूम? मोर बाबा बोल दे रिहिस हे, कोई ल मत बताबे तोर घर के मन ला, तब एक फोर खाय बर देहूं कहिके। अच्छा, तेकरे सेती नी बताइस ना। त जय जोहार संगवारी हो, मैं हरंव चुचरू न्यूज वाले कैमरामैन भौजी डौका के संग। त आओ संगवारी हो, वीडियो में लास्ट तक बने रहू, त टुरा मन से कुछ सवाल वाल पूछथन। ए जी चुचरू न्यूज वाले, पानी घाट ना लंडा, मछली चघन दे। अरे गलती हो गे रिहिस रे, सॉरी सॉरी। ले कोई बात नहीं जी, वो का कथे इंग्लिश में, इही में सोक दे। इही में सोक दे नी कहे जी, इट्स ओके कथे वो। त उसने बोले भाई खुसरू। मोर नाम खुसरू नइ हे जी, मोर नाम चुचरू हे। ले भाई, नाम ले भोरहा हो गे, वो का कथे इंग्लिश में, सेरी सेरी। भाई वो सेरी सेरी नइ कहे जी, सॉरी सॉरी कथे। वाह, छेरी त हमर बाबा घर अब्बड़ कन हे। अबे उसन कबे त हमरो बाबा घर हे बे, पांच ठन। अरे वइसन छेरी नइ कहत मोर भाई हो, इंग्लिश वाले सेरी ल कहाथे। अरे यार, ओला सेरी नइ कहे जी, सॉरी कहाथे। ले यार, वो सब ला छोड़, ए डहन ध्यान दे। त संगवारी हो, तुमन कै बजे के आए हव जी मछली धरे ला? मैं अउ भोबला त अभी आन भाई, ये चुचरू हर आए हे सुबह के।